Mii imaa waa-tazhindamaan, geget ingiw manidoog ogii-shawenimaawaan iniw Anishinaabe abinoojiinyan. Nebowa gii-miinigoowizi a'aw Anishinaabe ani-niigaaninind a'aw asemaa ge-ondiniged a'aw abinoojiinh da-ni-naadamaagoowizid. Geget gaye imaa nimikwendaan i'iw, ingiw manidoog, ingiw memengwesiwag izhi-wiinaan iniw Anishinaabe. Nashke ishkweyaang imbi-noondaan i'iw isa imaa bi-wiiji'aawaad iniw gidanishinaabe-abinoojiiminaanan. Geget ozhawenimaawaan ingiw memengwesiwag. Naa go gaye gayat imaa ingii-tazhindaan i'iw gaa-izhi-miinigoowizid a'aw Anishinaabe ge-ni-izhichiged, ge-ni-doodawaad iniw oniijaanisensan. A'aw abinoojiiyens, mii iw azhigwa niiyo-giizhigak, mii imaa a'aw isa asemaa naa wiisiniwin achigaazod, mii dash i'iwapii oshki-daangishkang i'iw aki a'aw abinoojiinh. Ke mii imaa wendiniged da-ni-naadamaagoowizid. Mii dash gaye imaa gomaapii, mii gaye imaa ani-wiiyawen'enkawind a'aw abinoojiinh, ani-miinigoowizid a'aw anishinaabewinikaazod. Nashke gaye a'aw waandaawasod, iniw asemaan giizhaa miinaa. Mii dash imaa bi-naazikaagod iniw manidoon bi-waabanda'igod gegoo. Mii imaa dash wendinang ani-miinaad iniw Anishinaabe abinoojiinyan i'iw ge-izhinikaazonid. Mii iw gaye eni-izhichiged, naa go gaye biinish ingiw gaye wenaabaminjig ani-wiiyawen'enkawinjig iniw abinoojiinyan. Nashke gaye wiinawaa iniw manidoon odayaawaawaan zhewenimigowaajin. Mii imaa da-ni-gaagiigidowaad, da-ni-apagizondamawaawaad iniw asemaan naa wiisiniwin imaa etamawindwaa iniw manidoon zhewenimigowaajin. Aazhita dash imaa weweni da-ni-ganawenimaawaad iniw owiiyawen'enyiwaan. Ke gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang anishinaabewiyang, gakina a'aw Anishinaabe odayaawaan iniw manidoon zhewenimigojin, eni-naadamaagod megwaa imaa bibizhaagiid omaa akiing. Ke dash mii ingiw aazhita gaye da-naadamawaawaan iniw abinoojiinyan ani-wiiyawen'enkawind a'aw Anishinaabe. Ke dash gaye bezhig i'iw akeyaa gaa-izhi-miinigoowizid a'aw Anishinaabe ge-ni-izhichiged, mii imaa gaye weweni ani-asemaakeng, ani-wiisiniwin biindigajigaadeg i'iw isa, i'iwapii oshki-biindiged imaa niimi'iding a'aw abinoojiinh. Nashke omaa endanakiiyaang Misi-zaaga'iganing, 11 ingiw manidoo-dewe'iganag omaa ayaawag omaa ishkoniganing. Geget mii iw go endaso-zaagibagaag naa gaye eni-dagwaagig, mii iw ani-aabajichigaazowaad ingiw dewe'iganag. Ke mii imaa wendiniged a'aw Anishinaabe ani-naadamaagoowizid omaa endanakiid. Ke nebowa wiisiniwin, nebowa bagijiganan, waabooyaanan achigaadewan, naa go gaye asemaa. Mii dash imaa iwidi eni-inaabasod, eni-asigishing a'aw asemaa naa wiisiniwin, iniw bagijiganan ingiw manidoog enabiwaad. Ishke dash imaa wendiniged a'aw Anishinaabe ani-naadamaagoowizid. Geget a'aw Anishinaabe ochi-apiitenimaan inow Manidoo-dewe'iganan. Ishke imaa apii ani-apiichitaayang, nawaj inda-ni-dazhimaag ingiw dewe'iganag i'iw niimi'idiiked a'aw Anishinaabe. Ishke dash i'iw azhigwa bi-dagoshing a'aw abinoojiinyens, mii imaa akawe asemaakeng, wiisiniwin, asemaa achigaazod, inow ogitiziiman weweni ani-doodawaawaad inow manidoon imaa waakaabiitawaajig inow Gimishoomisinaanan. Ishke i'iw baakishinowaad ingiw Gimishoomisinaanig, mii i'iw gaa-ikidowaad ingiw Anishinaabeg, mii imaa ishpiming ayaawaad ingiw manidoog, mii imaa wenzitawaawaad, wenzaabamaawaad inow odanishinaabemiwaan i'iw ani-niimi'idiiked. Ishke mii ingiw gaye geget minwaabishinowaad igo imaa waabandamowaad weweni doodawind a'aw abinoojiinyens naa gaye waabanda'iwewaad ingiw ogitiziiman ezhi-apiitendamowaad i'iw gaa-izhi-miinigoowiziyang anishinaabewiyang, weweni ani-atamawaawaad inow asemaan inow oniijaanisensiwaan. Ishke dash i'iw, mii i'iw wiisiniwin baandigadoowaad, mii i'iw eni-miijid a'aw Anishinaabe, miijid i'iw wiisiniwin imaa echigaadeg imaa onaaganing. Mii dash i'iw epagizigaadeg ingiw manidoog enabiwaad da-naadamaagoowizid dash a'aw abinoojiinh oniigaaniiming. Ishke imaa bi-dagoshinowaad inow ogitiziiman imaa, mii i'iw ezhichigewaad, mii-go imaa gizhibaashkawaawaad inow Gimishoomisinaanan, inow asemaan imaa asaawaad imaa asemaa-onaaganing a'aw Gimishoomisinaan, a'aw Gookomisinaan. Mii dash a'aw eshkosed a'aw asemaa, mii iwidi o-ininamawaawaad a'aw ge-ni-ganoodamaagowaad, ge-ni-apagizondamawaad inow manidoon inow asemaan naa wiisiniwin imaa echigaadeg. Da-ni-ondinige dash a'aw abinoojiinh imaa da-ni-naadamaagoowizid. Mii-go imaa apii gaye weweni-go ani-dazhinjigaazod a'aw asemaa da-ni-inaabasod iwidi gakina enabiwaad ingiw manidoog, da-ni-maamawinikeniwaad dash imaa da-ni-ganawenimaawaad inow abinoojiinyensan oniigaaniiming da-ni-minosed, mino-ayaawin, mino-mamaajiiwin da-miinigoowizid naa-go gakina wenaajiwang imaa da-miinigoowizid a'aw abinoojiinh. Ishke gaye ingiw, mii sa apane gidazhindaanaawaa, ishke i'iw biinind a'aw abinoojiinh igo giwaabamaawaa a'aw datangishkiged, mii imaa waabanda'iwed ezhi-aanoodizid i'iw sa wii-niimid, ezhi-minwendang i'iw naazikang i'iw Anishinaabe gaa-izhi-miinigoowizid. Ishke mii i'iw bezhig gaye gaa-izhi-miinigoowizid gaye da-ondinigewaad ingiw gidabinoojiiminaanig weweni da-ni-ganawenjigaazowaad oniigaaniimiwaang.